گیشیں تفصیلات واسطہ مارا جوائن کتا بشیر بلوچ ءَ۔ جی بشیر بلوچ، چے تفصیلات ءِ حوالے چے؟ جی بالکل، مونسون ءِ کسیں نوخیں سسٹم جی ایں کسیں سندھ ءَ ہم کسیں داخل بیسا، ہمائی سرے سندھ لوا کسیں جیکب آباد آمدے طوفانی ہور کسیں الگ ہیں۔ تالکا اگر ڈسٹرکٹ جیکب آباد ہے، تالکا ٹھلا ورا کنو تو ٹھلا آمدے تمام باز کسیں موسلادھار بارش الگ ہیں۔ ٹھلا علاوہ کسیں ما گڑی خیر آورا کنو تو گڑی خیر آمدے تمام باز کسیں مزن بارش بیسی۔ جیکب آباد ڈسٹرکٹ ءِ تقریباً ٹوٹل فیڈر کسیں ٹرپ بیس و شدیں، ہمائی وجائی کسیں مخلوق کارا مزن کسیں بجلی نبیغ وجائی مشکلاتان کسیں دیم دیگی کفگیں۔ مواسی وشے کسیں چاروخان بدائنا، سہ روچ پیشا دے استیں، گڑی خیرا علاقہ ہم کسیں ہور بیسگا ما ہور وجائی کسیں ہائی ٹرانسمیشن کسیں سہ ٹاور کپتگاں، ہما کسیں چھاٹھ ہزار بجلی کسیں کے وی آ فراہم کنا سا، ہما سہ ٹاور کفگا وجائی وقتی سیمی روچیں، تالکا گڑی خیرا کسیں مکمل طور کسیں ہمیں کسیں اندھیری تا کسیں ڈبزی ہیں، ہماندا کسیں بجلی کسیں بند ہیں، ہمانی مخلوق کسیں مزنے کسیں جنجالان کسیں دیما دے گئے۔ ہمانی کاروباری اگر محاورہ کنو تو کاروباری طبقہ دے تمام باز کسیں ہما کسیں ہمیں بجلی نبیغ وجائی کسیں متاثر بیسی ہیں۔ اگر جیکب آباد میں سٹی ہورا کنا تو سٹی جیکب آباد ہم دی موسلادھار بارش ہی طرح بیشتر ایریا آنت، ہماندا کسیں مزنے کسیں آپ اوشتاسی ہیں۔ اگر ما کسیں میونسپل انتظامیہ آورا کنو، ڈسٹرکٹ گورنمنٹ آورا کنو، محکمہ موسمیات طرفائی کسیں پیشن گوئی بیگ باوجود ہما کوئی خاطر خواہ کسیں اقدامات نظر تھا ہمیں کسیں علاقہ کسیں آپ کشا خاطرہ۔ دومی اہم شی ہم کسیں، وشے کسیں گندو خان ما بدائنا، اگر ڈرینیج سسٹم آورا کنو تو جیکب آباد ہم تقریباً کروڑیں نہ بلکہ اربیں روپیہ لگی سی ہمیں کسیں ڈرینیج کسیں مزنے کسیں میگا پروجیکٹ سرا، لیکن بدقسمتی آگو ہما کرپشن نظر بیغ وجائی کسیں جیکب آباد عوامار کسیں مزنے کسیں جنجالان مشکلاتان کسیں دیم دیگی کفگیں۔ جی۔ باز باز منتوارا بشیر بلوچ تفصیل دیگے واسطہ۔